Сара сыхьыз Феридапӏ, стдзахьыз Боташевапӏ. Сара скъарчапӏ. Марухъа кыт салапӏ, ауаса Черкесск къала сбзазитӏ. Сбзазитӏ. Къарча-Черкес Республика апны, Умар Алиев йурам апны. Сара сарыпхьагӏвыпӏ, англызла. Сарыпхьагӏвыпӏ. Сарыпхьагӏвыпӏ, англызла йасрыпхьитӏ. Йасрыпхьитӏ. Саба йыхьыз Армандпӏ, ауи духагӏвыпӏ. Духагӏвыпӏ. Сан лыхьыз Светланапӏ, ауи дгьынхум. Саща ахӏба йыхьыз Казбекпӏ, ауигьи духагӏвыпӏ. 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 Сахща айцӏба Алина апхьарта дапхьитӏ. Андугьи дсымапӏ, ауи лыхьыз Люазапӏ, дпенсионеркапӏ. Дпенсионеркапӏ. Вот, бзита йылхӏватӏ, йакӏвма? Бзидздзапӏ.